Kua fakakatoatoa atu ai e tau mamatua, fanau fakamahani, mo e aoga he tau fanau ikiiki, mo e fakaholoaga tufatufa he tau fakamailoga matahiku tau. Ne hafagi ai mo e tau kupu fakafeleveia, tau lologo, mo e tau kupu mai he tau fanau he vahega ono. Ko e fakaveaga manatu ma e aho, ko e fakatupu, fakaholo, fakatolomaki, fakalaulahi e moui fakaako. Kua fai magaaho foki ke tutū fakanononono ke mailoga a lautolu e tau tagata ne kua momole atu, mo e lahi e lagomataiaga ke he tau moui fakaako he tau atuhau tupu hake ha Niue. Ne talahau he ulu fakatonu he faahi fakaako tama, kua malikiti ki luga e tau malolō he tau fanau ke he tau fakaakoaga he tau vagahau faka-Peritania, mo e vagahau faka-Niue, pihia foki mo e tau mata numela. Kua lata foki he talahau e ia ke gahua auloa e tau aoga pihia mo e tau mamatua ke lagomatai ke he tau fakaakoaga he tau fanau, ka e nākai tuanaki ke he faahi fakaako tama. Kua fakakite manatu foki e Ikipule he faahi fakaako tama ke he haana fakamatalaaga ke fakaaue ke he tau mamatua mo e tau lālā kehekehe he fakatufono, ne kua fakatumau ke lagomatai e faahi gahua, mo e nākai fai kehe e faahi fakaako ha Niue mai i Niu Silani ka kua ō tatai. Pete ni kua mailoga e lahi he tau lagomatai he fakatufono he aho, kua talahau he ulu aoga kua manako agaia e aoga ke he falu lagomatai atu foki mua atu ke fakalaulahi e faahi gahua, ha kua kitia e kū he tau numela faiaoga ke fakatai ke he tau fanau ne kua fakaako. Ko e tau fakaholoaga he aho i neafi ke moua e tau palepale ha lautolu, kua mua atu e makaka po ke malolō e tau laliaga ke lata mo e tau nei. Ko ia ne kua moua e tuaga kua mua he tokoluga ko e Dux, ko Marvina Siohane.